an. Facebook page lasr uh kowos akihlen lah tuyak tari ahkuhtweyac lasr ke Monday ac Wednesday. Tamuhlwel Skipper el muh el ac sruhkwack, el sruhkwack tari, nga som na liyacack tuhsruhktuh, ac oasr ke Facebook page kuh Facebook lasr an, Kahs in Kol. Na kowos suc ma enenuh Sacnri an, ina na pacl nuh kwewa ahkkahlwemye kuh tuhkuh weluhlos ke Saturday. Elos muhta oraclah ahkuhtweyac lalos ke Sacnri School an, sulpacna wi alu ke tawi an na oruh nga lah encourage kom, kom fin enenuh ahkuhtweyac kuh kahsruh nuh ke Sacnri, tuhkuh weluhlos ke live cast lalos ke Saturday uh. Ac pa ingacn kunohkohn ma tuyak ne ingena, Nami Nakan el sruhkwack tari Monday, lah Minister Skipper el sihm ahkkahlwemye lah el sruhkwack tuh el tiacna liyacack, na kuht ac tuhpan lah sikyak ke Facebook an, ke Kahs in Kol Facebook. Pa ingacn ma ma oasr yuruk uh, nga in kuh in welcome kowos nuh kwewa, ac ngihsre ma luhlahp kowos in wi kuht in like ac share ac live cast lasr oyekuh. Ao 12 minit 27 fin acn Guam ingena, fin kowos ke etuh. Okay. Infulwen len. Ac pa ingacn ma oasr yuruk uh, kuloh na ma luhlahp ke oasr lowos nuh kwewa viewers, ac oacyacpac kowos mwet wiyuck ke Kahs in Kol. Thank you, sir. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke announcement se ingacn. Mwet se luo elos sihm nuh ke Kahs in Kol page messenger lasr an. Siyuck lah elos kuh ac kuh in liye Kahs in Kol. Na yohk nuh ke wik inge uh. Sike. Okay, na fin pa kowos ke som nuh ke wik lutu, so na tuyak ke Kahs in Kol page lasr an, kuh Kahs in Kol group. So, som nuh ke kahsinkol.com, kahsinkol.com, na kom som nuh ke menu se ma downloads. Na kom liye downloads, na kom som nuh ke, oasr version luo. Print version se, na read version. Printing version se, kuh reading version se. Na printing version pa kom fin ke print ac na nahtum kuh, or kom ke print ac kihtacl, kom kuh na oruh ma se ingacn. Na reading version pa kom enenuh an, kom in muh sang ke phone tum an, kom in muh liye kais sie lwen kuh lwen ma kom enenuh ingacn. Ye, ye na phone ke Kahs in Kol nahtuhsr uh, tuyak oasr ke website lasr an. Kom enenuh kom som download ac liye. Na, Deacon Tim Tolenna, paing kom, tamuhlwel. Kom kuloh ma luhlahp. Kuloh, kuloh kom tuhkuh wi kuht oyekuh an, ahkkweye kom ke acn kom oasr we an, kom kuloh ke oasr lom oyekuh an. Na kuht inge na kuht ahkolah in fahsr nuh met, fahsr in ao 7 tahfuh pa, kuht sislah tahfuh na, oraclah announcement lasr, na kuht in muh sro nuh ke mwe nuhnak uh, na kuht fahla nuh Monday, Tuesday, Wednesday, fahla nuh ke fahk loh se nuh ke Sacnri an. Na met liki kuht fahsr nuh met uh, ngan ikacslah pacl sika nuh sin mwet wiyuck inge, lah oasr ma se kuh luo lolah yohrohlos met liki kuht fahsr nuh met an. Deacon D? Kuloh ma luhlahp, tamuhlwel Shirley, ngan wi kom in kuh in oraclah kihsen welcome lasr nuh sel tamuhlwel Frank, Deacon Sena ke fohlohk lalos ke fuhfahsryucsr lalos nuh fin acn Guam kuh acn Hawaii sifacna. Kuloh ma luhlahp ke oasr lowos an, oacna kowos akihlen ke tamuhlwel Lipanel tuh wi kuht ke ekuh se inge uh, kuht in esamuhl pac ke ma ma el sremlah ke, ke ekuh, oyekuh. Na nga, insiyac ngan in tuhkuh in ahkkahlwemye pac lah nga arulacna kampare pac ngan tuhkuh wi ma ma kuht ahkfahsrye inge. Nga som nuh Harborview se inge in kuh in oraclah monthly regular ma follow up luhk ke ma ma nga oasr kac uh. Nga kaksakihn God ke ma inge kwewa. Nga ke ahkkweye kowos nuh kwewa ma muhnahs in mahno kuh oasr ohiyac se, ailment se ma yohrohl an in sifilpac ac sang nuh sin God ke pruhe in kahsrwe kom, kuh kowos nuh kwewa ma oasr pac ke pacl se inge ke pacl in yohk srah la, kuht wi kowos ke ma inge kwewa. In wi na ke pruhe lal tamuhlwel Shirley. Ingena nga wi paiklah, in nuh ke ma kuht ahktuhkuh muhtweng nuh kac ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp tamuhlwel Shirley, pacl uh nga fohlohkohn nuh yuruwos. All right, Deacon D, kuloh ma luhlahp. Tamuhlwel Frank, Deacon Sena, oasr ma la yuruwos, met liki kuht fahsr nuh met uh? Wo, tamuhlwel Shirley, kuht fahsr nuh met ke lwelah luhn God. All right. Kal Deacon Sena, kalmac pa kuht fahsr nuh met. Kal kuht ac sro nuh ke mwe nuhnak lasr nuh ke wik inge uh, yohk na nuh ke Monday an. Monday an sifac se ingacn fahk muh, yot uh fah wowoyak. Yot uh fah wowoyak. Srihke nuhnkuh mwe nuhnak se inge, sifac se ingacn na yohk na. Yot uh fah wowoyak. Meac se ke nga kom liye mwe sifac se inge uh? Oacna meac se kuht nuhnkuh kac uh? Srihke motko ministry luhn Leum Jisus Kraist, el tuhkuh isuslac, ke el ekihn mwet, matwacn mwet fuhsr se yac 30, pa ingacn matwac se ma el ministry lal an. Fal nuh ke 33 tahfuh ma. Na, el fahsr, el som na north, fin ma som na Nazareth kuh Galilee fohlohkuh, som na we fohlohkuh. Na tuhkuh se lal inge, el tuhkuh northern Israel, puhtati na ten, el ac fahsr nuh Jerusalem. Na mwe nuhnak se inge, fin pa nga kom srihke lohacng nuh ke Luke sapta 19 fuhs 28 nuh ke 40 an. Kuht ac srwack nuh ke ip tolu se pa an, tuhsruhktuh, met liki kuht srwack nuh ke ip tolu ingacn, kuht ac lohacng nuh ke oyekuh, fin pa kais sie ma ma sikyak ingacn. Kom fin liye fuhs 28 nuh ke 34 an, Leum el ahkolah in ilyak, el in fohlohk nuh Jerusalem. Na el fahsr, kom fin liye inen acn ma sruhmuhnyuck ingacn, sie acn ingacn pa Bethany. Na el tuhkuh tuh sun acn se inge pa ma, met elos som tiac use as soko ingacn, elos fihliyac nuknuk lalos ingacn fac, lwelah. Na Leum el sroacng na fac, na el muhta fac, tuhkuh na in, el puhtati Mount Olive me in ilyak na in city Jerusalem. Kom fin liye, kowos fin liye Bible nahtuhsr an, el sramsramkihn kuhtanglah. Ilyak luhn Leum in kuhtanglah. Kuh kahs English el fahk muh triumphal entry se pa ingacn. El